ठंडे मर गए जाने जा। ओ अच्छा। हाँ। लो यार, थारो बिल। काई बिजली रो बिल है? हाँ, बिजली रो है। अच्छा, वैसे नाना, हाँ? या बिजली काई थी बन री है? पानी थी। पानी थी बन री? हाँ, पानी थी बन री। कहाँ कई गयो? यो बिल देख के तो मने असो लागी रो देसी घी थी बन री देखा यार। अरे कोनी यार, पानी थी बन री। ये जो मर गया सपा यार। वक्त तारीख है लाग आखिरी आणी में? आखिरी तारीख है नी, 31 तारीख। ये फरवरी 31 है क्या? हाँ, फरवरी 31। ठीक है, भर दांगा फिर तो, तो बड़ा टाइम पे। चलो ठीक है, भर दीजो ने। हो, मैं भर दांगा तो फिर ऑनलाइन कर दूँ, सारी रकम फोन पे कर दूँगा क्या? ओके, ओके। ठीक है। ओ मांगूदा। ए गंडमरा। वाट रही गई वही, वही नजर ना आ रही के था। क्यों रे? ये वाला से भी मांगने दे। अरे मांगूदा, थाण कने हर समस्या रो समाधान है। ले आ जाओ तो। तो मने है नी कई काम धंधो बताड़ो, न्यू दौड़ो मु आवारा पड़ती। काम धंधो? हाँ। काम धंधा तो म्हा कने एक थी एक है, मतलब पूछे मत तू, काम धंधा इतना अपना कने कमी नी, इतना खतरनाक खतरनाक आइडिया अपना कने। तो मु ए वाते ही आयो थाण कने, बताड़ दो मने कई। बाकी कई भरोसा नी, तू करे नी करे यार। सब कर लूँ मु। थे क्या झाड़ू पोछा रो कोगा, वो भी कर लूँ। अच्छा, मतलब अगर धंधो कई खोलनो चाहो तो थारो बजट कई तरह कई है? बजट तो कम है जी। मतलब कम बजट में थाने अच्छो धंधो करनो है क्या? हाँ। अच्छा प्रॉफिट हुआ। बजट वे तो, तो फिर वो धंधा खोलता क्या ज्यादा बड़ा अच्छा? अच्छा, हाँ, वो भी सही है यार। अगर दाड़की भी करे तो क्या लोका दाड़की करने कोई मतलब नी है, खुद रो धंधो, खुद रो धंधो ज है, तने मालूम, मने मालूम नी। घरा धंधा री बात अलग है। बात अलग है। अब मान लो तू दाड़की गयो क्या, वो के चल यो कर रे, चल यो कर रे, वहाँ गांड गुलामी करने फालतू में कोई मतलब। करनो पड़े, कई करो, खाया भी तो सावे के नी सावे। वो तो न, अणी जगह अगर था धंधो वे, मालूम पड़ी घर के कई काम है, दुकान बंद कर चल मेरे भैया, कई काम है तो बंद कर चल मेरे भाई का, खुद रो धंधो। हाँ, या बात भी सही है थारी। वो तो, मतलब, होरी हिद्दी बात, कुल मिले ना घर रो धंधो है क्या? वो बढ़े। और प्रॉफिट भी ज्यादा है यार, फिर घर रो धंधो है तो अपने हिसाब से प्रॉफिट ने केरी गुलामी तो करी भी नी रहा फिर आपणे। हाँ, मन पड़े इतना दिन करो। ये फट सालता हो जाओ, फट सालता हो कई जाओ। काम आई जाओ। वो तो। हाँ, तो बस मने एक असो धंधो बताड़ दो, जने थी म्हारी लाइफ जो है नी, या सही साथ मेंटेन हो जाए। मेंटेन हो जाए, मतलब गाड़ी हाँ, रोड पे आई जाता है। हाँ, क्या? बस वाह जे, घणा लोग है नी, माते मांगी रहा। नी, नी, सही है, सही। मु समझो यार, अपने देखो यार, धंधो एक असो है जो बिल्कुल कम प्रॉफिट में तू आज आज चालू कर सके। बाकी कोई भरोसा नी, तू करे नी करे यार। नी, नी, मु कर लूँ। हाँ, मु कर लूँगा, कई भी बताड़ो थे तो, धंधो कसो भी हो, कर लूँगा मु। थे तो बताड़ो, मने कही है कि आज रात चालू हो जाए, असो धंधो तो चावे के। वो तो सब ठीक है यार, पर मने लागी रो तू यार बाद में ठांगा भी कर सके, यूं तू करे नी कर दे के यार, मेरे कोई। नी, मु कर लूँगा, कई तो रो, मु कर लूँगा, थे बताड़ो, सही धंधो बताड़ो, बाकी खाली बस वणी में लागत कम वेणी। अरे लागत तो घणी कम है वणी में, धंधो एक नंबर है। देख, मु तने एक बात बताऊँ, थे मतलब घर रात कदी या बात हुणी वेगा, कि अगर काम में हरम राखोगा तो भूखे मरो। हाँ, या तो सही बात है। उस तो अणी चक्कर में काम धंधा में कदी हरम नी राखे। तो काम धंधा में कसी हरम है ये यार? अगर काम धंधा में हरम राखी तो भूखे मरनू ते है। ते है वो तो। हेर बात है तो मु काम वाते रहूं कौन क्या वे नी? वो तो, भट कर लूं। वा तो पहली शर्त याद है, काम धंधा में कदी हरम नी राखे। ते मने है नी, खाली धंधो बताड़ो। कई भी धंधो वेगा, कई बार धुआं भरे रहो था। अरे हाँ यार, अरे, एरी माँ ठोकड़ा दो, तो आपरे साल वही बहन बात करा यार, काम धंधा री बात तो उठो। क्यों मैं खालो यार, धुआं भरे रहो यार, एरी मार। थे यार, अपने काम री बात बताड़ी, बढ़िया हिसाब से बताड़ दो। थे तो मने बताड़ो, मु कई भी कर लूँ, कट नी हरमाऊँ मु, कट। हाँ। हाँ, तू देख यार, धंधा री पहली शर्त जो है के, वा याज है के धंधा में हरम कट भी नी साले। नी, नी, कट नी हरमाऊंगा मु कट। उस तो एक और या बात है कि अगर धंधो आप ही कर रहा, हाँ? तो धंधो जमा तक टेम भी लागे यार। हाँ, टेम नी, तो लागे। शुरू शुरू मान लो कि आज धंधो खोलना, आज बन्ना बोट नी साले। नी, या तो सही बात। वा थारी किस्मत है, अगर सावे तो शुरू जनती में खतरनाक प्रॉफिट, मतलब बन्ना बोट चलाई सके धंधा। बाकी है कि यार शुरू जनती धंधो थोड़ा सालवा में टेम तो लागे यार। कई बात नी। तो फिर तो क्या डिमोटिवेट वेणु कोनी अपना। नी होऊंगा। सालता सालेगा। फिर दूसरी बात, एक धंधो करते टाइम कई वे के शुरू शुरू बहुत तकलीफ आवे। हाँ? तकलीफ आवे। हाँ, बहुत तकलीफ आवे यार, धंधा में कसो धंधो वे तकलीफ तो आवे, देखिए। तो हाँ, आवे बात तो थोड़ी घणी तो हाँ। देखो, अब अपना ने देखनी पड़ेगा। देखनी पड़े यार, हाँ। ताकि देखो यार, कुछ पाणो है तो कुछ खोणो पड़े। खोणो पड़े। यही तो। तो थे मने एक काम करो, धंधो बताओ। हाँ? झट बता दो कि धंधो यो है, मु कर लूंगा, मु राजी हूँ बिल्कुल। कर लेगा पक्का में? अरे पक्का में कर लूं। थे तो मने असो धंधो बताड़ो के जो आज ज स्टार्ट करूँ मैं। आज ज, अबार ज स्टार्ट करूँ ने हांजे ज प्रॉफिट हो जाए, असो धंधो। अरे तो मका धंधो तो अतरो खतरनाक पड्यो तो को यार कि तू आज कई, अबार स्टार्ट करी सके और पेलो कस्टमर मूं ज वजूं थारा। बोनी बट्टा मूं ज करी दूं। यो तो और हाउ मार बात। वो तो, पर यार देख यार, फेर मने वो होचवा में आवे कि यार, असो नी वे कि यार मूं बताड़ूं, तू करे कोनी। मारी बात खराब वे फालतू में, यार। नी, कर लूं मूं। मूं कटे नी हरमाऊं, थे बताड़ो खाली, मूं कसो भी वेगा काम कर लूं। कर लेगा? कसो धंधो है, हाँ, कर लूं। मूं कई दूं बस। मूं ज कई रियो, अगर कर ले तो बताड़ूं, तो फेर यार फालतू मारे कई आइडिया देवा की मतलब नी। नी, नी, कर लूं हम। थे तो मने एक काम करो नी, मतलब लागत बताओ कि लागत कई लागेगा? करी जोड़वा मने टाइम भी लागेगा तदबा के। हाँ, सही है, सही है। देख लागत तो कई मूं तो बताड़ूं यार, भाई जैसे घणा सामान तो घर में मिल जाएगा थारे यार, रेंडम चीजा है सब। कई कई? जैसे मान लो कि कई चटाई वटाई, पल्लियो वल्लियो को विसावन, मतलब व्यवस्था है? अरे, ये तो है अपना घर में। मिल जाएगा घर में? हाँ, चटाई भी है, पल्लियो भी है। हाँ। तो जो भी कई व्यवस्थित थने जैसी जमे वैसी चीज तू काड़ी ले। हाँ, और? और मतलब एक भीड़ भाड़ इलाका, मतलब थोड़ा अच्छे मनका आवाजाही वे वगैरह, मतलब ऐसो कई चौराहा टाइप पे। हाँ। तो वहाँ मतलब इधर एक जगह देख के ले तो डायरी ने का कमरो माइते ने। अच्छा, ऐसी जगह। हाँ, मतलब ऐसी लोकेशन। मतलब ऐसी लोकेशन ढूंढनी पड़ेगी। मतलब थोड़ा हो सही जगह ही। हाँ, चलो ठीक है। बिजनेस ग्रो कैसे करेगा? हाँ, लोकेशन अच्छी है तो और हाउ चालेगा। तो देखो, लोकेशन हाउ वेगा तो ग्राहक भी ज्यादा आवेगा। ग्राहक ज्यादा आवेगा, या बात। हाँ। तो मतलब एक घणो इफेक्ट पड़े लोकेशन बैकग्राउंड की। हाँ, तो चलो अब या बताओ मने, अपने चटाई वईगी, पल्लियो चटाई वईगी, हाँ। फेर बाद वईग्यो अपने यो कमरो, हाँ, धारियो वईग्यो। कमरो कंप्लीट होगी। लोकेशन भी वईगी। हाँ। अब एर बाद कई सईजे? एर बाद देख सईजे नी अपने यार, एर बाद असो करजे तू, एक तेल री पिप्पी लेणी अपना। तेल री पिप्पी है? हाँ, तेल री पिप्पी सईजेगा, वा बहुत जरूरी है, मतलब कंपलसरी। मांगू दा, मूं सालो यार। यो धंधो मारती नी वेगा यार। क्यों रे? अरे कई यार, तेल री पिप्पी सईजेगा के क्या यार। नहीं, नहीं, मूं सालो, यो धंधो मारती नी वे यार। थे और किने बताड़जो, मारती नी वे। अरे यार, ना आदमी, बात तो पूरी हुणी यार। अरे मांगू दा, हुणवाण कई रियो यार, अब असो धंधो मारती नी वे। थे और किने बताड़ जो। अरे पर पूरी बात तो हुण मारी, कई यार, धंधो हाल पूरो हुण्यो कोनी थे यार। तो कोई स्कीम तो हुणी यार हाल। अरे कई हुणे यार, थे वातां ज ऐसी कर रहा है। बात ऐसी कर रहा वो है। काम धंधा होता है उधार का। अरे यार, तो काम धंधो नी बताड़ रियो कई। हुण तू। हाँ, तो कई कई वई अपने? अरे हाँ, वईग्यो यार, मने मालम है, सब याद है, आगे बताओ। अरे, फिर कई कई वईग्यो, मका ध्यान नी है यार। अरे हाँ भाई, चटाई नटाई, कमरा कमरा वई ग्या, मने मालम है, तो आगे बताओ। अच्छा, चटाई कमरा नी वई ग्या? हाँ, वई ग्या ये सब। मतलब, तेल री पिप्पी री है। अरे हाँ यार, तेल री पिप्पी वई की याद है मने, क्यों रे? बताओ, तो बात की कर रहा था, आगे बताओ यार बात कई। हाँ, तो तेल री पिप्पी ले ली है नी? अरे हाँ यार, ले लूँ हमारा, क्यों रे? आगे बताओ, आगे। तेल री पिप्पी ले लूँ हम, आगे बताओ। मैं कई जरूर देख, थारी सुविधा होत करो मोर कई। एक तेल री पिप्पी ले ली। हाँ, ले ली। चटाई कमरा सब वई कंप्लीट। हाँ, वो सब वई, आगे बताओ तो, आगे कई है? एर बाद कई करनो रे, बुर मत मान। धंधो है अपनो। तो मन लेनो है एक स्टोव आवे कि नी, स्टोव? हाँ, स्टोव। स्टोव आवे नी? हाँ। स्टोव लेनो है। हाँ। बेसन वेसन लेणो, लीली मरचा वगैरह वगैरह लेणो। हाँ। तो तेल जो थू ना पिप्पी में, हाँ। वो तेल मैंने स्टोव में कुड़नो है। वो कई ने चालू करनो है। हाँ। भज्जा वज्जा तरना है, सा उकारनी है, वो करा करी कई ने, भैया चोरा पे दुकान खोली ना, मजा में सा उकारी पा, मजा में प्रॉफिट ही प्रॉफिट। अरे यार, मांगू दा यार, पेला केणो तो नी यार। पेला और कदी कई तो यार, तू तो कणका ही समझी रियो यार। अरे, मूं और कई समझी गयो तो। हाँ। एक नंबर धंधो है, तो एक बढ़िया सालेगा यार यो तो। गलत बात तो नी है नी? एक नंबर है, मूं अबार तो जाए ने स्टार्ट करूँ, है नी? जा, अबार ले जा, ये सब चीजें थारे घर में लिया कंपलसरी। सब है ही तो, मूं अबार जाए ने स्टार्ट करूँ, एक नंबर धंधो है। ठीक है, ठीक है। अबार जाए ने स्टार्ट करूँ। ए, यहाँ, यहाँ एक बात और है। अरे, मने चालू करवा दो काम। अरे भाई, बात तो हुण। वो कह रहा तो। हाँ। मतलब, वैसे जो तू पहला होच रहो तो नी, धंधो वो भी गलत नी। अरे, प्रैंक हो गया।